Yoo, ɛzo Nzema Kɔtɔkɔ. Ɛnɛ saa bɛnwu bɛ diema la Queen Elizabeth, ewia ɛka, anzɛɛ nwonlomɔ ɛka, nɔsolɛ ɛka a, ɛnee mɔɔ yɛlɛka la a le kɛ, egyima ɛnrɛhola ɛnrɛra yɛmɔ yɛ sua zo na yɛmɔ yɛnrɛnyia bie yɛnrɛyɛ, na nyɛvolɛ bɛmɔ bɛnrɛyɛ gyima ne, ɔnrɛyɛ nɔhalɛ zɔ. Ɛhye ati yɛvɛ o, yɛvɛ yɛ mgbanyinli. Yɛdayɛ youth yɛse yɛvɛ. Mɔɔ bɛli la yɛɛ bɛli a. Ɔnam ezukoa ekyi mɔɔ bɛfa bɛwuwula bɛ sa abo la ati, bɛdi a ɛnee bɛdeɛ bɛwie. Bɛndwenle yɛdayɛ youth ne yɛ nwo. Yɛka yɛhile bɛ kɛ yɛvɛ. Ɛvolɛ ɛka mɔɔ yɛwɔ nuhua la, Nzema, yɛse yɛvɛ o, yɛdayɛ youth ne yɛvɛ. La ati mgbanyinli bɛdwazo. Saa bɛandwazo bɛangeha bɛ nwo bɛammaa Ghana Gas nee Adamus nee egyima mɔɔ wɔ Sanzule la anva yɛdayɛ Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra a, mɔɔ ɛlɛba la, ɔnrɛyɛ kpalɛ ɔnrɛmaa bɛdabɛ Nzema mgbanyinli. Yɛse yɛvɛ. Na anrɛɛ yɛbado senle kpalɛ wɔ Ghana Gas ne a yɛayela nuhua, na yɛvɛ. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, bɛdwenle yɛ nwo. Mmamaa bɛdwenle bɛ angomekye bɛ ko ne anwo. Mmamaa bɛdwenle bɛ angomekye bɛ ko. Bɛdwenle bɛ kenle bie. Bɛ mma mɔɔ bɛgyakyi bɛ. Bɛ nlɔnra mɔɔ bɛgyakyi bɛ. Saa ewia ɛka bɛ diema Queen Elizabeth bɛnwu ye kɛ yeyɛ kɔkɔlɛ kɔkɔlɛ a, ɛnee ɔkile kɛ yɛ nye ɛbolo wa. Yɛ nye bolo, yɛ nye bolo. Ɛzo Nzema bɛdwazo. Na mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ ɛnle kpalɛ, yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ yɛ sua zo, yɛbɔ hyɛ azɛlɛ zo, yɛ bie a yɛanrɛnga wɔ zolɛ. Sua biala nyɛvolɛ wɔ zo. Sua biala bɛfa nyɛvolɛ a bɛkyekye a. Ɛnee ɔkile kɛ nyɛvolɛ mumu bɛlifɛlɛ ko nee kunlu menli ahɔ amaneɛ nu. Yɛlɛsɛlɛ bɛ yɛ mgbanyinli, yɛ arelemgbunli, yɛ amanhene. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, bɛdwazo bɛha bɛ nwo bɛbɔ nuhua na bɛyɛ ko na bɛboa yɛ. Na yɛdi nyane, asoo ekpalɛ nu a yɛkye a, yɛgugua gua zo, yɛto dam, yɛto ase. Bɛdwazo bɛheha bɛ nwo. Na mɔɔ ɔbazi Nzema la, ɔnrɛyɛ debie kpalɛ. Ɛzo Nzema Kɔtɔkɔ, ewia ɛka yɛ nye bolo, yɛdayɛ youth mɔ a yɛse yɛ nye bolo, bɛdwazo. Bɛdwazo bɛdendɛ bɛmaa Ghana Gas ɛyɛ debie ɛboa Nzema ɛzoavolɛ ne. Bɛdwazo bɛdendɛ bɛmaa Ghana Gas ɛyɛ debie ɛboa Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra. Na Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛlɛnwu amaneɛ. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, mgbanyinli bɛdwazo bɛha bɛ nwo bɛbɔ nuhua, bɛgyakyi manzonle, na bɛhwe manzonle ne bie a, yeyɛ boɛ. Manzonle mɔɔ bɛngɔdwu ɛleka biala o. Ɛnɛ ewia ɛka yɛ nye bolo kpalɛ kɛ dekɔ. Yɛ nye bolo, yɛ nye zɔ kɔkɔlɛ. Ɛhye ati a bɛnwu yɛ zɛ yɛyɛ a. Ɛhye ati yɛɛ bɛnwu yɛ zɛ, yɛlɛsɛlɛ bɛ, bɛdwazo bɛdendɛ. Na bɛgyakyi kɛ bɛbava ezukoa bɛawula envelope nu bɛava bɛawula bɛ sa nu, ɛnee bɛ ko yi na bɛndwenle awie biala anwo. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, bɛdwazo bɛheha bɛ nwo. Na koyɛlɛ debie kpalɛ. Koyɛlɛ maa sua nyia anyuhɔlɛ. Koyɛlɛ maa sua yɛ kɛnlɛma. Bɛnlea tumivolɛ Kaku Aka, yera la mɔɔ yera la, yeyɛ kɛ bɛ muala kɔsɔɔti bɛka bɛ nwo bɛabɔ nu na bɛayɛ ko na Nzema ne ayɛ boɛ o. Nzema arelemgbunli, Nzema politician ma mɔ, Nzema politique ma mɔ, yɛlɛsɛlɛ bɛ. Bɛgyakyi kɛ bɛfa ezukoa bɛawula arelemgbunli mɔ abo bɛamaa bɛayɛ ninyɛne mɔ nu mɔɔ bɛyɛ la. Sonla ko biala mɔɔ wɔ azɛlɛ zo, ɛbɔ ɛbɛla kpalɛ a, ɔlɛ ye awieleɛ. Ɛbɔ ɛbɛla ɛtane a, ɔlɛ ye awieleɛ. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, ɛbɛla mɔɔ bɛlɛbɔ la yebo zo. Yɛdayɛ youth ne, yɛse yɛnrɛkponle, yɛnrɛmaa mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ ɛnrɛhɔ zo. Yɛbadwazo yɛayɛ kɔkɔlɛ wɔ Nzema amanhene amuala bɛ anwo. Mɔti mɔɔ kulo la, ɔhanle kɛ youth mɔ dwazo a, ɔbayɛ bɛ debie, na mɔɔ Nzema ɔbayela aze, yɛbabutu Nzema ne azɛlɛ nwo. Bɛnlea sua biala mɔɔ wɔ ewiade maanle ne anu, bɛlɛkɔ bɛ nyunlu. Noko yɛmɔ yɛ angomekye yɛ Nzema, yɛsɔ yɛkɔ azɛlɛ nwo. Ɛka a bɛse bɛbahu, ɛka a bɛse bɛbayɛ bɛ zɛ. Ɛhye ati yɛ debie ɛzulolɛ ɛha kɛ ne yemaa yɛ, mɔɔ yɛngola yɛndendɛ, na ɛvolɛ ɛka Nyamenle maa yɛ muala kɔsɔɔti anwosesebɛ kɛ yɛdendɛ. Yɛdendɛ yɛheha yɛ nwo, na yɛyɛ honhom a, yɛbaha honhom nu na yɛawu honhom nu. Yɛ mgbanyinli bɛdwazo bɛha bɛ nwo bɛbɔ nuhua, na bɛde angomedi somaa, bɛde angomedi. Anrɛɛ bɛdwenle menli mɔɔ wɔ bɛ nzi la anwo. Anrɛɛ bɛdwenle kenle bie. Anrɛɛ bɛdwenle bɛ nlɔnra nee bɛ mma bɛ nwo. Na adenle mɔɔ bɛfa bɛapene, ɔnle adenle kpalɛ. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, bɛha bɛ nwo bɛbɔ nuhua. Na bɛmaa koyɛlɛ ɛra Nzema. Na bɛmaa egyima mɔɔ bɛbukebuke Nzema la, Nzema mgbavolɛ nee Nzema mbɛlɛra ɛnyia bie ɛyɛ. Na yɛbɔlɛ ɛlɛte yɛ nwo. Mɔti yɛlua la mɔɔ yɛlɛlua la, bɛnwu yɛ bɛ kɛnlɛma. Bɛmɔ bɛnyia bie bɛdi, bɛ ko yi la ati, bɛndwenle yɛ nwo. Anrɛɛ bɛdwenle sonla nwo. Na bɛgyakyi atisesebɛ, abolɛ ne, angomedi ne. Angomedi ne, yeyɛ boɛ o, angomedi ɛvolɛ ɛka Nzema, ye awieleɛ ne ɛra la. Angomedi awieleɛ ɛra la. Ayidane awieleɛ ɛra la. Adwenle ɛtane awieleɛ ɛra la. Arelemgbunli, amanhene, koyɛlɛ yɛɛ yɛkpondɛ wɔ Nzema ɔkɔ. Bɛnlea aneɛ aneɛ mɔɔ ɛha la mɔ kɔsɔɔti a, bɛle ko, yɛ nwie mɔɔ Nzema deɛ kɛ yɛde ala yɛde a. Duzu ati ɔ? Ɔnam mgbanyinli kpalɛ mɔɔ yɛnlɛ wɔ Nzema la ati ɔ. Mgbanyinli noko wɔ Nzema, bɛde angomedi, anyebolo, manzonle, bɛhwe dedee, yɛ adwenle kɛ bɛde ala bɛde a. Nzu ne ati a bɛdeɛ bɛngyakyi a? Bɛdua adenle bɛra abolokyi ɛke, bɛanwu kɛzi mɔɔ abolokyi ɛke tokɔ ye la. Alɔfolɛ mɔ, ɔnam kɛ bɛze nrɛlɛbɛ, bɛdwenle kenle bie la, ɛhye ati a bɛnwu maanle ne zɔhane a. Bɛra bɛadɛnla abolokyi dedee, nzu ne Debie ezukoalɛ bɛzukoale mɔɔ bɛvɛ hɔ Africa. Mɔɔ bɛnyia bɛ ezukoa na sɛ bɛlɛdi a, bɛdwenle awie noko anwo. Bɛmmayɛ angomedi. Nyamenle yeammɔ bɛ kɛ bɛrɛla bɛrabɔ avolɛ. Bɛbɔ avolɛ bie a yɛboa o, maanzonle ne ɔle kpalɛ. Bɛgyakyi maanzonle ne mɔɔ kenle ko biala maanzonle yɛɛ le Nzema aleɛ ɔdi a. Kenle ko biala maanzonle a le Nzema nzule ɔno a. Youth yɛ nye bolo. Na sɛ bɛanga bɛ nwo bɛammɔ nu bɛanyɛ ko bɛammaa Nzema noko, ɔdaye noko yeanyia duma a, mɔɔ bazi Nzema la, awie biala ɛnrɛhola ɛnrɛdɛnla ɛkɛ. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, mɔɔ yera la, yeammaa kɛ ɔfa mgbakyemgbakye yeara. Asoo gyima mɔɔ bɛbukebuke wɔ Nzema la, nzɔne nvasoɛ yɛɛ Nzema maanle ne lɛ a? Nvasoɛ mɔɔ wɔ zo la le menli ekyi bie bɛ deɛ. Eza bɛba bɛabuke bieko a, eza bɛka bɛ nwo aze nyaa, bɛaralie ezukoa bɛawula bɛ kodoku nu na eza yɛ nwo ayɛle bɛ bieko. Eza yɛ nwo ayɛle bɛ bieko. Nzɔne ngyehyɛleɛ yɛɛ wɔ gyima mɔɔ bɛbabuke la anwo a? Nzɔne ngyehyɛleɛ, gyima mɔɔ bɛbabuke wɔ Nzema la, ninyɛ ka radio zo yɛɛ bɛha nwolɛ edwɛkɛ a? Ninyɛ ka FM yɛɛ bɛha nwolɛ edwɛkɛ a? TV boni azo yɛɛ bɛlɛtendɛ nwolɛ a? Mɔɔ yɛte a, debie biala mɔɔ bɛbayɛ wɔ maanle biala anu la, ɔyɛ bagua se. Nzɔne ati a Nzema debie biala le secret maa menli nwiɔ menli nsa bie a? Bɛse yɛangɔ sukulu, eza kale noko yɛnze ka ɔ? Bɛse yɛangɔ sukulu, eza cleaning noko yɛnze yɛ ɔ? Nzɔne ati a bɛle abolɛ zɔhane a? Dua nyalɛ bɛgua na bɛva nyɛvolɛ ɛkɛ bɛwula bɛ kunlu zɔhane a? Na ɛnɛ ɛtane yɛɛ Nzema mgbavolɛ nee Nzema mbɛlɛra ɛyɛ Nzema arelemgbunli nee amanhene nee politikima mɔ a? Mɔɔ bɛkyi yɛ kɔkɔkɔkɔ mɔɔ gyima mɔɔ ɛra la, bɛngola bɛmmoa bɛmmaa yɛnyia bie yɛnyɛ a. Nzɔne ati ɔ? Yɛ nye bolo, yɛse ɛvolɛ ɛka deɛ ɔle Nzema ye ɛvolɛ. Mɔti mɔɔ bɛlɛyɛ la, sɛ bɛangyakyi bɛanga bɛ nwo bɛammɔ nu a, bɛammaa Nzema noko anyia anyunluhɔlɛ a, mɔɔ bazi la, ɔnrɛyɛ edwɛkɛ kpalɛ. Yɛ nye bolo kpalɛ. Ɛhye ati a ewia ɛka bɛnwu yɛ zɔhane a. Mɔti yɛka yɛahile bɛ, yɛlɛmaa bɛ warning, ɛvolɛ ɛka mɔɔ kadwu ye awieleɛ la. Bɛanyɛ debie bɛammoa yɛ youth ne a, yɛbadwazo, na yɛdwazo noko a mɔɔ bazi la ɛnrɛyɛ kpalɛ. Nzɔne ati a Nzema agyapadeɛ la yɛɛ menli nsa pɛ bɛ deɛ a? Amanhene nee politikima nee arelemgbunli bɛ deɛ a? Asoo gyima mɔɔ bɛbuke mɔɔ bɛlɛdielie awie mɔ, nyɛvolɛ ezukoa na bɛamaa bɛarayɛ gyima, na Nzema mgbavolɛ de ɛkɛ mɔɔ bɛlɛto dame la, ɔyɛ bɛ kɛnlɛma ɔ? Akuvile ninyɛne mɔɔ bɛlɛyɛ la, bɛgyakyi. Na ɛvolɛ ɛka, yɛdayɛ Nzema youth, yɛse mɔɔ bɛli la a bɛli a, sɛ bɛammaa koyɛlɛ amba na gyima amba Nzema a, mɔɔ bazi la, ɔnrɛyɛ debie kpalɛ. Yɛ nye bolo kpalɛ. Ɔsiane ti a kɛ yɛ bolo ɛlɛte. Nyɛvolɛ yeyi Nzema azɛlɛ ne azo a, bɛbakpondɛ Nzema agyapadeɛ bɛava bɛahɔ bɛ sua zo. Na yɛmɔ mɔɔ agyapadeɛ ne wɔ yɛ sua zo, yɛmɔ, boni yɛɛ yɛmɔ yɛnyia ye nu a? Mɔɔ yɛyɛ nyɛvolɛ wɔ yɛmɔ yɛ sua zo a? Nzɔne ati a mgbanyinli mɔ, mbie mɔ ati yɛ se zɔhane a? Mɔɔ bɛndwenle sonla nwo a, Tumivolɛ Kaku Aka se bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a, bɛyɛ ko, bɛmaa Nzema ɔdaye ɔnyia duma kpalɛ, na mgbavolɛ nee mbɛlɛra mɔɔ wɔ nuhua la, bɛdabɛ noko bɛ nwo ɛdɔ bɛ, na bɛgyakyi maanzonle ne mɔɔ bɛso maanzonle dedee yeadwu ɛnɛ la, bɛgyakyi ɔ koonwu. Ɛka le part 1. Bieko bara. Yɛbayɛ zɛhae dedee mekɛ mɔɔ anzondwolɛ bara Nzema, gyima ara na mgbavolɛ anyia bie ayɛ la. Anrɛɛ Ghana Gas ɛka mɔɔ wɔ ɛkɛ la, anrɛɛ gyima mɔɔ ɛbukebuke la, anrɛɛ ɔtɛyɛ mɛ? Ezukoa mɔɔ Ghana Gas ɛlɛfa amaa Nzema maanle ne la, ɔle menli nwiɔ bie ɛdeɛ bɛlɛdi. Asoo bɛdwenle sonla nwo ɔ? Yɛdayɛ Nzema mgbavolɛ nee Nzema mbɛlɛra, yɛse yɛvɛ bɛ. Yɛse yɛvɛ o, yɛvɛ. Yɛkpondɛ koyɛlɛ wɔ Nzema ngamɔnu. Anyunluhɔlɛ wɔ Nzema. Asoo bɛto bɛ nye bɛnea mgbavolɛ nee mbɛlɛra bɛluolua, bɛluolua sua ne azo totolɛ totolɛ, ɔyɛ bɛ kɛnlɛma? La ati cleaning ne Nzemanli ɛnze yɛ ɔ, ewule kpondɛ la Nzemanli ɛnze yɛ ɔ, mɔɔ gyima ɛka bɛbasosɔ bɛ sa bɛava bɛawula nuhua. Ɔnam mɔɔ bɛdie bɛfa bɛgua bɛ kodoku nu la ati, bɛndwenle awie biala anwo. Bɛze kɛ bɛfa Nzemanli bɛdie ezukoa a, ɔbaha kɛ bɛlie ezukoa la ati, ɛnee bɛbahɔ bɛarava nyɛvolɛ, Akyem, Nvande, Anwonla, yɛɛ bɛzoa bɛaragua Nzema. Ɛnɛ Nzemanli ɛngola ɛnga Nzema. Nzemanli ɛlɛka Nvande. Nzemanli ɛlɛka Nzandelɛ. Nzemanli ɛlɛka Anwonla. Yɛde yɛ maanle nu o. Noko akee yɛyɛ nyɛvolɛ wɔ yɛdayɛ mɔɔ yɛ sua zo. Yɛ mgbanyinli mɔ, yɛsɛlɛ bɛ. Koyɛlɛ le kpalɛ. Anyunluhɔlɛ maa sua nyia duma kpalɛ. Ewia ɛka, nrɛlaleɛ mɔɔ mefa mearɛlɛ Nzema mgbanyinli la, yemɔ a le ɛka. Part 2 bara. Yɛlɛsɛlɛ bɛ, yɛ bolo ɛlɛte. Yɛdayɛ youth ne, yɛse yɛka yɛahile bɛ amaa bɛade kɛ, sɛ bɛandwenle yɛ nwo, na sɛ bɛmaa yɛdolua zɛhae dedee a, ɛwɔlɛ ɔfa anyebolo yɛɛ ɔka ɔ. Na yɛbadwazo, na yɛdwazo a, ɔnrɛyɛ debie kpalɛ wɔ Nzema. Ɛhye ati kɔkɔ mɔɔ yɛlɛbɔ bɛ la ɛne, bɛdwazo bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a, bɛyɛ ko, na bɛmaa Nzema gyima ɛrɛla ne ha, na yɛanyia bie yɛayɛ, na anrɛɛ mɔɔ bazi la ɛnle kpalɛ. Bɛ diema Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Youth nrɛlaleɛ mɔɔ yeva yeamaa me kɛ meva membɛlɛ bɛ la ye, na Nzema, yɛkulo edwɛkɛ, na yɛsulo edwɛkɛ. Bɛmaa yɛheha yɛ nwo. Kenle fofolɛ, yɛ muala kɔsɔɔti yɛzia yɛbayia.